ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯣꯏꯁ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ꯫ At the last moment, you are the one who is going to decide. ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ, ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯉꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ꯫ Your situation is like one in a million, right? ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯔꯠ ꯏꯁꯇꯇꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤ, ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯒꯅꯤ, ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯕꯠ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ Okay. ꯚꯦꯔꯤ, ꯚꯦꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ Yeah. You've got a puja space here. Yes. And you pray every day? Yes, I... ꯊꯕꯛꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯐꯣꯀꯁ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤ꯫ ꯑꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯒꯅ, that's, do whatever you guys want, and ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯅꯔꯣꯏꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯌꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯤꯝꯗꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯑꯩꯅ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯃꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯄ꯭ꯂꯁ ꯑꯗꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ So, this is a nice setting. Now, I want to ask about your love life. Oh! Oh. Dun, dun, dun. The most important section of the whole day. Yeah, I have someone right now. Yeah, which she's very lovely, and then, yeah, ꯃꯥ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯗꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Oh, wow. She's from outside, but yeah. Just curious, no? ꯄꯤꯛꯅꯤꯡꯉꯩꯗꯒꯤ, did you always know your orientation? Yeah, of course. Yeah. Even my family also knows what I want, what I like, who I am. ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄ, the way how I dress up, the way how I carry myself, ꯑꯩꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯟꯗꯃꯗꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯟꯗꯐꯥꯗꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯪꯀꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ, ꯑꯟꯇꯤ, ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯦ, ꯑꯩꯒꯤ sister as well, Yasmin and Thoibi. They support me a lot. They never compromise me. ꯑꯦ, ꯅꯪ ꯃꯁꯥ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯂꯩꯌꯨꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯁꯤꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯛꯇꯦ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇꯅ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯍꯟꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩ, ꯁꯞꯄꯣꯔꯠꯇꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯒꯤ, ꯌꯦꯁ, ꯐꯪꯁꯟꯁꯒꯨꯝꯕꯗ, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯁꯦꯔꯦꯃꯣꯅꯤ ꯑꯣꯔ ꯑꯦꯅꯤꯊꯤꯡꯗ, ꯍꯣꯏ, ꯐꯅꯦꯛ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯋꯤ ꯑꯟꯗꯔꯁ꯭ꯇꯦꯟ ꯗꯦꯠ, ꯂꯩ꯫ But the thing is that ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯒꯤ, "ꯑꯦ, ꯅꯪ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯅꯦ, ꯅꯪ ꯑꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯨꯅꯦ, ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯒꯅꯨꯅꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ, ꯂꯥꯏꯛ, ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯦꯟ ꯌꯥ, ꯏꯚꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯂꯩꯀꯥꯏ, ꯂꯣꯀꯦꯂꯤꯇꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯛꯀꯣꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ, ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ, "ꯑꯦ, ꯅꯪ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ?" ꯍꯥꯏꯅꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯛ, ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯗꯦꯠꯁ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯣꯀꯦꯂꯤꯇꯤ, ꯂꯩꯀꯥꯏ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯁ, ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗ꯫ ꯌꯥ꯫ So, like, growing up until now, ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯀꯨꯝꯕ ꯀꯔꯤꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ? ꯂꯥꯏꯛ... ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ꯫ Questioning, like, you know, or bullying you... No. For your... No. Situation? No, ꯅꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯁꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯃꯒ ꯗꯗꯥ ꯑꯃꯒ ꯂꯩ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥ ꯕꯣꯕꯤ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯔ ꯐꯥꯔ ꯁꯝꯁꯦ ꯀꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ, ꯁꯝꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯁꯦ, ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯛꯄꯤ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯩ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯦꯟ ꯇꯦꯟ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯛꯄꯤꯔꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ, ꯂꯤꯑꯣꯅꯥꯔꯗꯣ ꯍꯦꯌꯔ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯗꯅ, ꯇꯥꯏꯇꯥꯅꯤꯛꯀꯤ ꯂꯤꯑꯣꯅꯥꯔꯗꯣ ꯍꯦꯌꯔ ꯁ꯭ꯇꯥꯏꯜ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯀꯛꯂꯛꯑꯦꯕ ꯃꯣꯏꯅꯒ ꯈꯪꯉꯕ꯫ ꯑꯗꯩꯗꯤ ꯍꯥ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯦꯟ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯅꯁꯨ ꯑꯦꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯀꯣ, ꯃꯁꯥꯅ, like, the way how I carry myself, ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯛ, ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯄꯤꯄꯜꯅꯁꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯗꯦ, ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯦ꯫ Yeah, because especially ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ society, it's still very conservative, no? Correct, correct. Yeah. So... I agree. Yeah, I'm sure your situation is like one in a million, right? ꯃꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯜ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦꯅ, ꯗꯦꯑꯥꯔ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯂꯤꯡ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯔꯀꯜꯗꯀꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯔꯀꯜ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯖꯤꯟ ꯁꯤꯁꯇꯔ, ꯃꯣꯏꯒꯤ sister, own sister, even they discuss ꯀꯣ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯗꯤꯁꯀꯁ ꯇꯧꯋꯦ ꯃꯣꯏꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯇꯣ ꯐꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏꯗꯁꯨ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯆꯠꯂꯛꯄ, ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤ ꯋꯥꯡꯕ, ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ, ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ, ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯟꯗꯕ꯫ ꯑꯦ, ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏꯁꯦ ꯍꯣꯜ ꯗꯦ ꯈꯟꯕ ꯃꯤ ꯂꯩꯌꯦꯕ꯫ ꯁꯦꯝ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯗꯤ ꯌꯥꯎꯕ, ꯂꯥꯏꯛ, ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤꯋꯥꯟ, ꯑꯩ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ, ꯁꯝ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯛꯑꯒ ꯑꯣꯔ ꯁꯝ ꯁꯥꯡꯉꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦꯕ꯫ Like, you know, even the feminine looks ꯀꯣ, feminine looks, even there are so many people still wants to have the same this one, sexuality, like, you know, lesbians or gay, or there are so many people are there in Manipur right now. ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯃꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗ꯫ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣ꯫ There are lots of people. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯃꯦꯁꯦꯖ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯥꯔꯛꯑꯦ꯫ Even they call me, "ꯏꯆꯦ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯎꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯁꯤꯌꯦꯠ ꯇꯧꯋꯦ, ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤꯕꯁꯦ" ꯀꯥꯏꯅꯒ꯫ "ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯒꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫" ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ, "ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯅ ꯈꯪꯉꯣꯏ꯫" ꯑꯗ ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯏꯟꯁꯤꯗꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒꯤ ꯏꯟꯁꯤꯗꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦꯅ꯫" ꯕꯤꯀꯣꯖ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯟꯁꯤꯗꯦꯟꯗꯣ ꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦꯕ꯫ ꯕꯠ ꯑꯩ ꯃꯦꯟꯁꯟꯗꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ or anything, they are stranger. ꯑꯩ ꯃꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩ ꯀꯩꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ They are just a Facebook friend. Which means they're in a desperate situation, you know, like talking to a stranger, Correct. Right? Yeah. About their situation. ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯋꯥꯕꯗꯣ꯫ That shows. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯛꯆꯔꯁꯦ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯦ ꯃꯣꯏ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯨꯛꯊꯥ ꯊꯥꯖꯔꯣꯏꯕꯅꯦ꯫ They are feminines, and then, you know, there are so many people which they know who they are, what they are, what they like, but still they are afraid to tell to their family. Like, you know, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯀꯤꯕ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯂꯩꯌꯦꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯣ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ, ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯁ ꯒꯣ ꯑꯦꯍꯦꯗ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯄ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯣꯏꯁ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨꯗ꯫ At the last moment, you are the one who is going to decide. Like, you are the one who is going to live in this world. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ꯫ ꯑꯣꯀꯦ, ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯅ ꯆꯦꯟꯖꯦꯁ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯕꯅꯤꯅ, ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯗꯨ ꯑꯦꯗꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ, that's fine, that's no problem. But if you are not, ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯗꯣ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯗꯣ ꯑꯦꯗꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ, that will be a big challenge. You are in such a position that you are away from all these things ꯀꯣ꯫ But some other people, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯀꯝꯞꯂꯤꯀꯦꯠ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕꯗꯣ꯫ What do you want to say to those kind of people, you know, who don't understand? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯣꯏ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤ, ꯑꯣꯔ ꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯌꯦꯡꯁꯟꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯟꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯀꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯋꯥꯟꯁ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯦꯡꯁꯟꯕꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐ꯭ꯔꯤ ꯇꯥꯏꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯒꯟꯕꯒꯤꯔꯥ, ꯑꯣꯔ ꯍꯦꯕꯤꯆꯨꯋꯦꯜ ꯑꯃꯔꯥ, ꯇꯧꯗ ꯌꯥꯗꯕꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ꯫ ꯑꯣꯔ ꯌꯥꯝ ꯀꯝꯄꯜꯁꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯃꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯁꯜꯂꯒ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯑꯣꯔ ꯑꯦꯅꯤꯊꯤꯡ ꯑꯦꯜꯁ, ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃ, ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯔꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁ ꯇꯧꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯁꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯣꯔ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯦꯅꯥꯂꯥꯏꯁ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯋꯥꯒꯅꯤ, ꯃꯤꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯤ, ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯨ ꯋꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯔ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯂꯥꯜꯂꯤꯔꯥ ꯆꯨꯝꯃꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯕ, ꯈꯪꯗꯣꯛꯄ, ꯑꯣꯔ ꯑꯦꯟ ꯑꯥꯐꯇꯔ ꯗꯦꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯗꯤꯁꯤꯖꯟ ꯂꯧꯕ, ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯃꯔꯨ ꯑꯣꯏꯌꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯕꯤꯡꯗ꯫ ꯁꯤꯁꯦ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯔꯛꯏꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯕ ꯑꯣꯔ ꯃꯤꯕꯨ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯔꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯀꯩꯗꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯛꯅꯕꯤꯕ, ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯋꯥꯈꯜ ꯆꯦꯟꯖ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ, ꯋꯥꯈꯜꯕꯨ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯊꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ First of all, everything should be positive thought ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ, ꯑꯦꯟ ꯁꯄꯣꯔꯠ ꯏꯆ ꯑꯗꯔ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ, ꯐꯣꯔ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯍꯣꯔꯟꯕꯤꯜ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝꯗ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯒꯤ ꯍꯣꯔꯟꯕꯤꯜ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯀꯃꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ꯫ ꯃꯤꯒꯤ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ, ꯃꯤꯒꯤ the positive thought, the way they are doing the functions, ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦꯕ꯫ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ, ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯒꯤ mentality plus the cleanliness, the positive thoughts, ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏꯅꯦꯕ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯁꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ, ꯍꯣꯏ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯦ, ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯏ, but some of the people ꯂꯩꯔꯤ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ, ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕ ꯉꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯁꯣ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤꯋꯥꯟ, ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯕꯠ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯤꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯈꯤꯇꯪ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯗꯤ ꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯦꯛꯁꯟ ꯂꯧꯈꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯈꯟꯊꯕ ꯉꯝꯗꯕ, ꯁꯤ ꯇꯧꯋꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ꯫ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤꯊꯤꯡ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯨꯒꯤ, ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯒꯤ, ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯁꯥꯒꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯥꯎ ꯂꯣꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯉꯤꯅꯤ, ꯄꯩꯁꯥ ꯆꯪꯉꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯁꯥꯕ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯕꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯦꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯣꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯦꯁꯕꯨꯛꯇ ꯑꯣꯔ ꯑꯦꯅꯤꯊꯤꯡ, ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯪꯗꯕꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯖꯜꯂꯒ, "ꯑꯣ, ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯨꯕꯒꯤꯅꯤ ꯃꯥ ꯁꯤ ꯊꯣꯛꯏꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯅꯥ ꯅꯥꯍꯟꯕ, ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ, ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯊꯤꯡ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤꯗꯕ꯫ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯅ ꯑꯣꯔ ꯃꯥꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ, ꯃꯥꯁꯦ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯥꯁꯦ ꯀꯩ ꯕꯤꯍꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯎ, ꯃꯁꯥꯃꯛꯁꯦ ꯀꯩ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯦꯔꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯆꯠꯂꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯤ ꯈꯪꯕꯤꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯫ ꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ, ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯉꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ꯫ I mean, you know, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ LGBTQIA, right? IA. LGBT. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤꯁꯤꯗ, do you think, of course they all struggle, right? ꯕꯠ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤꯕꯗꯤꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯜꯁꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯦꯀꯣ꯫ Being from Manipur, do you think men suffer more silently? Women get a little bit more softer response, yeah, or softer, you know, reaction comparing to men. Like, "ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯊꯣꯛꯑꯣ," or something like that, you know. So, do you think it's tougher for men? Yes, yeah. I think the man is the most toughest, or like, you know, most challenging ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯃꯦꯟꯁꯦ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯁ ꯄ꯭ꯔꯣꯕꯕ꯭ꯂꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯃꯥꯗꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯔꯦꯁꯄꯣꯟꯁꯤꯕꯤꯂꯤꯇꯤꯗꯣ ꯂꯩꯔꯛꯄ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯥꯏꯗꯦꯟꯇꯤꯇꯤ ꯂꯩꯔꯛꯄ, ꯑꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯔ, ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯟꯕ, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯤꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯗꯣ ꯃꯥ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯦꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯁꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯁꯦ ꯑꯦꯗꯥꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯃꯒꯗꯤ ꯐꯩ, ꯐꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯕꯀꯣ꯫ ꯕꯠ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯗꯤ ꯉꯝꯗꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯐꯣꯀꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯔꯋꯥꯏꯁ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯁꯔꯀꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ, ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ, and then even they highlight ꯇꯧꯋꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯣꯁꯤꯌꯦꯜ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗ꯫ We have also seen women couple getting married. Yes. Right? Yes, yes. I appreciate that. Yeah. Yeah, but we don't see such a, like, there's a certain acceptance from the community if it's a woman couple. Yeah. But if it's a man, you know, there's a certain difficult. Yeah. Correct, correct. Yeah. So, yeah, ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ, ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯀꯣ, ꯗ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯗ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ, ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯦꯠ ꯗ ꯂꯥꯁ ꯃꯣꯃꯦꯟ, ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯁꯐꯔ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯃꯣꯏ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯐꯔ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯒꯅꯤ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍ꯭ꯌꯨꯃꯦꯟ ꯕꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ organizations, parents, relatives or friends ꯃꯌꯥꯝꯅꯗꯤ, ꯑꯣꯀꯦ, ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯗꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯌꯣꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗ꯫ ꯌꯥ꯫ And what do you want to, do you want to say something to those men who are suffering in silence? Be strong. ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯟꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯊꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯃꯁꯥ ꯏꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ꯫ You know, instead of negative thoughtꯇ ꯆꯠꯈꯤꯕꯩ ꯃꯍꯨꯠꯇ, ꯑꯣꯔ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯣꯔ ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕꯩ ꯃꯍꯨꯠꯇ, ꯃꯣꯏꯒꯤ mind, first of all, strong ꯑꯣꯏꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ꯫ And discuss with the, like, you know, psychologist, ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯕ, ꯇꯥꯟꯅꯕ꯫ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, there should be someone support ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, psychologist is one of the best, I think. I saw a picture of you in a lungi. Ah, yeah. Right? That was Tell me the story of that. ꯕ꯭ꯔꯗꯔ ꯕꯦꯅꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ, ꯇ꯭ꯋꯤꯟꯁ ꯄꯣꯛꯄ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ꯫ ꯑꯗꯨ ꯐꯣꯔ ꯐꯪꯁꯟꯁ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟꯁꯦ, ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯁꯥꯎꯊ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅꯦ, ꯕꯦꯅꯨ ꯚꯩꯌꯥꯁꯦ ꯁꯥꯎꯊ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ, ꯀꯦꯔꯂꯥꯗꯒꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟꯁ ꯇꯧꯋꯤꯗꯅ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯐꯪꯁꯟꯗ, everyone is wearing sari, all the lady, and then all the guy, ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯂꯣꯡꯒꯤ ꯁꯦꯠꯀꯗꯕ ꯀꯦꯔꯂꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦꯗ, ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯦꯠ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯤꯐꯁꯦ, ꯆꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯒꯤꯐ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯦꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦ ꯄ꯭ꯔꯦꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯁꯦꯠꯂꯣꯅ, ꯑꯩꯗꯤ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯏꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧ, ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯂꯦꯕ꯭ꯔꯦꯠ ꯇꯧꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩ, ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ꯫ Ma'am, that's a very nice memories ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯡꯒꯤ ꯁꯦꯠꯀꯦ꯫ ꯌꯥ꯫ So I have a surprise for you. Okay. Okay. I have a surprise for you. Whoa, what's that? So this has come from Manipur. Wow. Especially for you. Thank you so Open it. much. This, oh, is from your family. Oh my God. There's something, there's a note also. Read that. Seriously? Yeah. Wow. So they want to say that they love you. Piktru. Okay. See? They love you, yes, and, yes, you are beautiful. We always love you. You're awesome the way you are. So they accept you just the way you are. Okay. And yeah, this is like a good luck. Wow. See. Okay, love you, Niminsha. Love you. Hey. It's emotional, yeah. Oh my God. Thank you, thank you so much. Thank you, everyone. Thank you, Che Thoibi. Thank you, Itei. Thank you, Niminsha. Love you, Hope. Yeah. So nice, yeah. Good for you. Wow, nice. To say that you're awesome. Yeah. Stay awesome. Wow, thank you so much. Thank you. Tell the viewers, no, a little bit. They might not know ki what is this. ꯑꯣꯀꯦ, ꯌꯥ꯫ ꯁꯤ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯅ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯌꯥ, ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ, ꯏꯃꯣꯁꯅꯦꯜ ꯑꯣꯏꯈꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ꯫ ꯌꯥ, ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯔꯛꯏ꯫ Then we accept you as you are, we always love you, always, ꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ꯫ ꯌꯥ, ꯁꯣ ꯁꯤ ꯄꯥꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ꯫ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ ꯅꯦ ꯅꯣꯃꯤꯇꯥ, ꯃꯥꯁꯦ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤꯊꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯀꯣ꯫ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥ, she understand me a lot. ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥ, ꯗꯦꯠꯁ ꯋꯥꯠ, ꯑꯦꯟꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ, ꯀꯥꯎꯁꯨ ꯀꯥꯎꯗꯦ꯫ And then I'm always there for her, I'm always there for them, for my family. ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯌꯦ ꯐꯤꯁꯦ꯫ This is called ꯐꯩꯖꯣꯝ, right? Yeah, ꯐꯩꯖꯣꯝ. ꯐꯩꯖꯣꯝ is usually worn by men, right? Yeah. Yeah. And what does this 20 rupees mean? It's a ꯗꯈꯤꯅꯥ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ, ꯗꯈꯤꯅꯥ꯫ ꯗꯈꯤꯅꯥ, that's the A blessing. It's like a blessing. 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 Okay, yeah, okay. Yeah. That's so nice. Cute. Very nice, yeah. So cute. ꯌꯥ, ꯁꯣ ꯑꯩ, ꯃꯌꯥꯝ, ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯒꯤꯐꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯩꯖꯣꯝꯅꯦ꯫ ꯊꯤꯟ ꯅꯩꯗ꯭ꯔꯣ? Are you gonna wear it for us? Yeah, of course. I'm going to wear. Not now. So, I never wear, but this will be my first time, I think. Yay! So, I have to learn. ꯑꯩ ꯐꯖꯅ ꯇꯝꯈꯤꯒꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯃꯌꯥꯝꯗ How different is it from the regular dhoti? Video. Dhoti is the easiest one. Dhoti is like, just wrap it like a wrapper. Yeah, so that's all. ꯕꯠ ꯗ ꯐꯩꯖꯣꯝꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯦꯠꯄꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯂꯩ꯫ You'll have to learn, huh? Yeah, we have to learn. ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯂꯩꯌꯦ ꯃꯥꯒꯤ꯫ Yeah. Thank you so much. I love it. I love it. Thank you. Thank you so much. ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯗ thank you, thank you so much, ꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥ꯫ Thank you. Yeah, that was a great one, man. ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯦ ꯃꯦꯝꯆꯥꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯁ ꯍꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛꯇꯩ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯦꯕꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯩ ꯋꯥꯔꯀꯥꯟꯗ, "Sir, let's have a dinner outside" ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯩꯗꯤ, "ꯑꯣꯀꯦ, ꯐꯥꯏꯟ" ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨ ꯋꯤꯂꯔꯁꯤꯗ ꯐꯝꯃꯒ, I miss smell. That's what. ꯃꯅꯝꯗꯤ꯫ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯛꯇꯦꯗ꯫ ꯌꯥ, ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯉꯤꯉꯩꯗ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯤꯖꯥꯒꯤ ꯃꯅꯝ꯫ ꯃꯅꯝꯗꯣ꯫ ꯑꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯁꯦ ꯃꯦꯔꯂꯤꯟ ꯀꯧꯋꯦ꯫ ꯃꯥ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯃꯆꯥꯅꯦ ꯁꯤꯗꯒꯤ꯫ ꯑꯗ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯀꯦꯜ ꯃꯆꯥ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ one of the best person ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯅꯁꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯠꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ one of the best food꯫ And then, Really? Then, ꯑꯦꯟꯗ ꯗꯦꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯀꯩ, okay, we have a nice Oh, the smell. Dinner, and then some drink, and then after that we came back home. So nice that day. ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ? ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪ? And so you have been an outsider in a lot of places. Yes, even now also. Lots of places, even still, right? Yeah. So how is it? How does it feel like, you know, being an outsider in a different place, you know, going to a new place? Is there any anxieties that you deal with? What are the challenges? Place? Have you faced any kind of a, have you been in any situation that, you know, that you could have avoided? ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ? Or how did you deal with that? Okay. Because especially for us, yeah. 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 Thank you. Thank you. Thank you. So, especially for us, from North East ꯇꯒꯤ ꯀꯣ, ꯑꯦꯟꯗ ꯗꯦꯟ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯖꯦꯟꯗꯔꯁꯦ, you know, woman, being a woman. Okay. And then you, especially another orientation ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ, yeah, you know, all those layers, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖꯦꯁꯁꯤꯡꯗꯣ, or have you not faced any challenges where they're not important enough for you? ꯁꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯈꯤꯇꯪ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧ꯫ ꯌꯦꯁ꯫ ꯇ꯭ꯔꯥꯚꯦꯂꯤꯡ, ꯑꯩꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯚꯦꯂꯤꯡ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ, ꯁꯤꯁꯤꯗꯤ, okay, traveling as a traveler, ꯄꯔꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇꯝꯃꯦ꯫ There are lots of lesson I have learned from the different place, from different type of peoples. I have learned a lot. It's a part of the learning, and then it's good for me also. Like, you know, it's a learning as well as I develop, you know, try to develop and adjustments the areas and all. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯇ꯭ꯔꯥꯚꯦꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯦ, it's like not easy. Like, you know, ꯇ꯭ꯔꯥꯚꯦꯂꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ Shifted from one place to another. Like, you know, it's a hectic things. Like, ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ, ꯍꯣꯏ, yeah, I face lots of depressions, anxiety, like, once you end up in one place, like, you know, ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕ, ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯕ, ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯀꯣꯞ ꯑꯞ ꯇꯧꯕ, ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯒꯤ ꯁꯝ ꯄꯤꯄꯜ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ, ꯗ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥ ꯑꯦꯔꯤꯌꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯃꯤꯁꯨ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯈꯦꯠꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ, ꯂꯥꯏꯛ, ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖꯤꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯏꯟ ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯠ ꯋꯥꯔꯜꯗ, ꯂꯥꯏꯛ, ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯣꯅꯦ꯫ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯂꯥꯏꯛ, ꯑꯃ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁ꯫ ꯑꯦꯛꯁꯄꯤꯔꯤꯌꯦꯟꯁꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯇꯦꯜ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ, everywhere, in every corporate world, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯣ, ꯑꯗꯒꯤ everywhere part of the world ꯀꯣ, there is a politics, of course, in your workplace. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯛꯁꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕ ꯌꯥꯎꯋꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, you need a support who has a good leadership. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯞꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯞꯄꯣꯔꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯗꯤ, that's good, okay? Otherwise, if you don't have a support in your workplace with someone or anyone else, then it's a big challenge. ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯟꯗꯨꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯇꯧꯔꯒ, ꯑꯦꯟꯖꯥꯏꯇꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥ ꯊꯕꯛ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔ ꯆꯠꯈꯤꯅꯦꯕ꯫ But for me, what I do is that still I always tell that thanks to God and thanks to my family, like, you know, most of the time ꯃꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯁꯦꯌꯔ ꯇꯧꯋꯤ, ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯏ, ꯉꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯂꯩ, ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ, I used to share it out. ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤꯋꯦꯔ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ, like, still 16 years of experience in hospitality industry ꯗ, ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯕꯛ, ꯑꯦꯅꯤꯋꯦꯔ ꯑꯩꯅ ꯖꯣꯕ ꯑꯃ ꯇꯧ, ꯀꯣꯔꯄꯣꯔꯦꯠ ꯋꯥꯔꯜꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯐꯕ ꯊꯦꯡꯅꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯐꯕꯁꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ, ꯄꯔꯥ ꯇꯝꯕꯤꯕ, then how to handle it, how to cope up and how to go, ꯑꯗꯨ꯫ Thank you. Thank you. ꯁꯣ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯉꯝꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯕꯤꯕ, ꯑꯣꯀꯦ, ꯑꯦꯖ ꯑ ꯃꯦꯟꯇꯦꯜꯂꯤ ꯑꯣꯏꯅ, ꯗꯦꯟ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ, ꯁꯞꯄꯣꯔꯠꯁꯨ ꯇꯧꯕꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯗꯤꯄ꯭ꯔꯦꯁꯟꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯗ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ ꯐꯪꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯕꯠ ꯁ꯭ꯇꯤꯜ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯐꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯄꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯅ, ꯐꯣꯔꯋꯥꯔꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯒ, as a part of the learning of the life ꯀꯣ, ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯄꯅꯤꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ, ꯌꯦꯁ, ꯑꯥꯏ ꯑꯦꯆꯤꯚ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯗ, ꯑꯦꯖ ꯑ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗꯀꯣ, ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯤꯇꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯅꯠꯇꯦ꯫ It's very difficult, it's very challenging, ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ꯫ ꯑꯣꯀꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯤꯇꯤ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯗ most of the 30% is from the North East. ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁꯇꯇꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯋꯦ꯫ They are most probably they are working in F&B, yeah, front office, then housekeeping ꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯂꯦꯟꯖ ꯑꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁꯇꯇꯒꯤ ꯃꯤꯁꯦ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤ, ꯅꯣꯏ ꯋꯥꯒꯅꯤ, ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯜ ꯇꯧꯒꯅꯤ, ꯕꯠ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯜꯂ ꯆꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯑꯗꯨꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝꯅ ꯁꯛꯁꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ, ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯤꯇꯤ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯒꯜ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯒꯅꯤ, but it's a fast growing industry. ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯒ꯭ꯔꯣ ꯇꯧꯒꯅꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯥꯏꯐꯇ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ, ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯦꯝ ꯋꯔꯛ ꯄ꯭ꯂꯦꯁꯇ, ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯂꯤꯇꯤ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗ ꯑꯩꯅ 16 ꯌꯔꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ, ꯑꯁꯣꯏꯕꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯐꯥꯗꯕ ꯉꯝꯗꯕ, ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯍꯥꯔꯗ ꯋꯔꯛ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕ, ꯑꯗꯒꯤ ꯄꯦꯁꯟ ꯂꯩꯇꯕ, ꯗꯦꯟ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯁꯥꯎꯒꯜꯂꯒ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ, ꯑꯦꯖ ꯑ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔ, ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯇꯨꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯁꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯁꯤ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯂꯥꯟꯅ ꯅꯦꯒꯦꯇꯤꯚ ꯊꯣꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯏꯟꯁꯇꯦꯗ ꯑꯣꯐ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯤ ꯁꯣꯏꯔꯤꯁꯦ꯫ But don't you think that is ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯃꯥꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ? You know, the way we have been brought up, you know, we have not been given the tools to deal with such situation. ꯑꯣꯀꯦ꯫ ꯍꯦꯛꯇ ꯔꯤꯌꯦꯛꯁꯅꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯗꯣ꯫ I mean, isn't it because ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯖ ꯑ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯏꯁꯨ ꯑꯣꯏꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯕꯠ ꯌꯦꯁ, ꯁ꯭ꯇꯤꯜ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯁꯣꯁꯥꯏꯇꯤꯒꯤ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯑꯣꯔ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯒꯤ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ, ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯪ you have to be struggle, you need to work hard ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯗꯤ ꯈꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯌꯦꯁ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯅꯦ, enjoy your life, enjoy your moment ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯥ? But enjoy your life, enjoy your moment ꯁꯦ ꯑꯦꯠ ꯂꯥꯁ ꯀꯩꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯅꯪꯒꯤ the way you earn, right? The way ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯣ? ꯑꯦꯖ ꯑ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯣꯃꯦꯟꯠ ꯏꯟꯖꯣꯏ ꯇꯧꯅꯕ, ꯃꯣꯃꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯄꯦꯟ ꯇꯧꯅꯕ, ꯑꯦꯕ꯭ꯔꯤꯊꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯗꯦꯕꯂꯞꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕ, ꯐ꯭ꯌꯨꯆꯔ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯕꯩ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯗꯦ꯫ But the thing is that ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯁꯦ ꯀꯩ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ? ꯃꯅꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ, ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯑꯦꯟ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯋꯦꯗ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩ ꯄꯨꯍꯟꯕ, ꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯌꯥ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯅ ꯎꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟꯁꯦ ꯄꯦꯁꯦꯟ ꯈꯔ ꯋꯥꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯔꯤꯉꯩ ꯃꯣꯏꯁꯦ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯗꯤꯄꯥꯔꯠꯃꯦꯟꯗ ꯅꯠꯇꯦ, F&B, ꯐ꯭ꯔꯟꯠ ꯑꯣꯐꯤꯁ, ꯍꯥꯎꯁꯀꯤꯄꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁꯇ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔ ꯆꯠꯈꯤꯕ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕꯁꯦ ꯎꯏ꯫ ꯌꯥ꯫ But what's the best thing about the new generation? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏ, ꯕꯠ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯖꯦꯅꯦꯔꯦꯁꯟ, ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ 2025, 2026 ꯂꯥꯛꯀꯗꯕꯁꯦ, we are the one who is going to calm down and to handle this generations. We are going to listen to them, you know, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯒꯗꯕ꯫ Otherwise, people will not stick. That's all. I think what you're trying to say is they are not afraid to say, to speak their mind. Maybe that's a good thing, you know. Yeah, correct. Like right now in everywhere, in a lot part of the world, a lot of revolution, you know, a lot of protests are going, yeah, led by the Gen Zs. Gen Z, right? Yeah. ꯖꯦꯟ ꯖꯤꯁꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯅꯦ꯫ So hats off to them also. Yeah. But yeah, like you said, patience and perseverance also, correct, is important, right? Like, ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ, like, you know, they have come such a long way, right? Yeah. And it's amazing. Yeah. So, yeah, that's all I want to say. Let's work hard. Yeah, just work, basically, hard and be, yeah, patient, and that's all. Yeah. Yeah, and be honest. Be honest. Yeah. So, dun, dun, dun. Wow. Thank you so much. So, this is a gift hamper that we're, okay, giving to all the guests. Okay. And as you see, this is all Manipur ka products, okay? Wow. All I home love brands it. of Manipur. You know, wow, now, you know Morok, you know, okay, Myra Foods, yeah, and you know Happy Inkol. Wow. They've got amazing, and this is like This is very first class. Nice. Yeah. And they've got laddus also. Oh, Yeah. Nice. Yeah. That's great. So, thank you this is for you. So much. No problem. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. You're so good. You're amazing. Oh. Okay, stay amazing like that. Yeah, sure. And stay motivating, stay inspiring, yeah, those kids who need support. Yeah. So we'll do that. Yeah. Yeah. Because without support, we're nothing. You know? No, nothing, nothing. Yeah. So, yeah, we have to come out for that. Yeah, you know. Yeah, we absolutely need to support each other. And I very appreciate ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯏꯟꯇꯔꯚꯤꯌꯨ ꯇꯧꯔꯛꯏꯕ, ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯌꯨ ꯅꯣ ꯎꯠꯂꯛꯏꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ꯫ I'm proud of that. You know. Yeah. Yeah. So because we are going to give a good messages to the people. You know. So Tell them. We need a support. Tell your Tell your YouTube subscribers to subscribe. ꯑꯣꯀꯦ, ꯒꯥꯏꯖ, ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ Subscribe, YouTube, comment, like, yeah, share. ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯅꯨ ꯒꯨꯔꯨꯃꯌꯨꯝꯅ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯋꯦ꯫ ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯁꯣꯔꯤ, ꯃꯣꯅꯤꯀꯥ ꯕ꯭ꯂꯣꯒꯁꯅ ꯂꯩꯕꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯇꯧꯗꯤ ꯇꯧꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯕꯠ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯣꯂꯣꯋꯔꯁ ꯃꯌꯥꯝ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯇ꯭ꯌꯨꯕꯔ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯟꯁꯇꯥꯒ꯭ꯔꯥꯝ ꯃꯌꯥꯝꯗ, ꯂꯥꯏꯛ ꯌꯨ ꯅꯣ, ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯑꯦꯟ ꯁꯤꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯁꯨ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯦꯟ ꯀꯃꯦꯟ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯅꯤꯊꯤꯡ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ, ꯑꯥꯏꯗꯤꯌꯥ ꯂꯩꯔꯒꯁꯨ ꯁꯤꯌꯔ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ꯫ That's, yeah. Yes. Subscribe. Yeah, subscribe. Fast, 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 fast. Okay. Bye bye. Bye bye. Bye.